آزمانک، نوکیں دور ءِ ہانی ءُ شے مرید۔ آزمانکار غنی پرواز۔ منی گوں شے مرید ءِ پجاروکی وَ نوکیں ہبرے نہ اِنت، چیا کہ ما ہمساہگ ایں۔ بلے چیزے مدت اِنت، گوشئے ما سک نزیک بوتگ ایں۔ لوگانی دراہگ ءُ پترگ ءُ دگ ءُ دمکانی روا ءِ وہد ءَ کہ ما یکے دومیگ ءَ ڈیک وریں ءُ یکے دومیگ ءَ جوڑی ءُ ہال ءُ احوال کنیں، گڑا من ہنچو ماراں، گوشئے منی باتن ءَ بلاہیں توپانے چست ءُ ایر بیت ءُ لہتے روچ اِنت من ہنچو ماراں، گوشئے من ءَ بے آئی ءِ گندگ ءُ چارگ ءُ گپ ءُ رپاں ہچ آرام نئیت۔ بگندئے ہمیشی ءَ مہر گوشاں ءُ اگاں دل دل ءَ ہمیشی ءَ مہر گوشاں، گڑا من ایشی ءِ چنگ ءَ ہنچو کپتگاں کہ منی دراہگ نوں نہ بوتگیں ہبرے۔ ہانی مرچی سجہیں روچ ءَ بے تاہیر ءُ ہیالاتیگ ات ءُ شپ ءَ شامان ءُ رند گوں نپادانی تل ءَ پترگ ءِ شرت ءَ پکر ءُ ہیالانی مستریں دریا ءَ کپت ءُ تاں دیراں ہچ وابے نیاتک ءُ اے دیم ءُ آ دیم ءَ لیٹت ءُ پگرے جت ءُ ہیالے کت۔ کوہنیں راجدپتر گوشئے پدا زندگ بوہگا اِنت۔ ہانی ءُ شے مرید ءِ کسہ گوشئے پدا تازہ بوہگا اِنت، چیا کہ آئی ءِ نام ہم ہانی اِنت ءُ منی نام ہم شے مرید۔ من وَ پرائی ءَ گنوک آں ءُ چرائی ءِ وڑ ءُ پیم ءَ سما کپیت کہ آ ہم پہ من انچش اِنت۔ پمیشا چریشی ءَ پیسر کہ دگرے دستے بہ گیپت، من ءَ گواجار دیم دیگ لوٹیت۔ شے مرید ءِ مرچیگیں بیگاہ ءَ ماں بولان پارک ءَ تاں دیراں ٹیلائی کنان ءُ پکر جت ءُ ہیال کت۔ وہدے شے مرید ءَ پہ ہانی ءَ گواجار دیم دیائینت، گڑا آ بے کن ءُ کانی ءَ قبول کنگ بوت، چیا کہ دوئیں ہانداناں گوں یکے دومیگ ءَ دوستی ہم است ات ءُ یکے دومیگ ءِ سرا بیسہ ہم۔ دشتار بوہگ ءَ پد نوں آ گوں یکے دومیگ ءَ نزیکتر بوتاں۔ پمیشا نوں یکے دومیگ ءَ کال، میسج، وٹس ایپ ہم کت ءُ وتی دلانی درد ءُ وشی درنگاز کتاں۔ ہانی ءُ شے مرید ءِ ہند ءَ یک سردارے ہم است ات کہ نامے ہم سردار میر چاکر ات ءُ دیر ات کہ پہ ہانی ءَ دلمانگ ات، بلے بازیں دزگٹیانی سوب ءَ تنی وہدی گواجارے دیم نہ داتگ ات۔ وہدے یک روچے گواجارے دیم دات، گڑا سرپد بوت کہ شے مرید پیسرا زامات بوتگ۔ چریشی ءَ پد تاں لہتیں روچ ءَ آ بے توار بوت۔ بلے رند ءَ شے مریدے وڑ وڑ ءَ چہ وتی راہ ءَ دور کنگ ءِ جہد کت۔ پیسر ءَ قاصدے دیم دات ءُ آئی ءَ سرپد کنگ ءِ جہد کت کہ من تمن ءِ سردار آں، پمیشا منی ہاترا بکن۔ پدا قاصدے دیم دات ءُ آئی ءَ لب ءُ لالچ دیگ ءِ جہد کت ءُ پدا گنڈاہے دیم دات ءُ آئی ءَ بیہار دیائینت کہ اگاں تو نہ من ئے گڑا پہ تو ہیر نہ بیت۔ بلے آئی ءَ ہچ صورت ءَ نہ منت، بلکیں اے نیام ءَ موبائل ءِ سرا ہانی ءَ چہ سجہیں جاوراں سرپد کنگ ءَ ات ءُ آئی ءِ ہیال ءُ لیکہاں ہم گرگ ءَ ات ءُ ہانی ہم وتی مہر ءِ یلہ دیگ ءَ تیار نہ ات ءُ وتی ودارانی سرا یکوئیں اوشتاتگ ات۔ پدا ہم چاکر ءِ بیم ءُ پاتراپ ہلاس نہ بوتاں، بلکیں ہر دومی سیمی روچ ءَ یک نہ وڑے ءَ پرائی ءَ سر بوتاں۔ یک روچے دوئیناں وٹس ایپ ءِ سرا شور کت ءُ بیگاہے ءَ بولان پارک ءَ ڈیک وارت۔ نوں چے کن ئے؟ سردار میر چاکر ءَ مارا شر ہنگر کتگ۔ ہانی ءَ پہ کچلیں بچکندگ گوشئے مرید ءِ نیمگ ءَ دلگوش کت۔ چاکر دگرے سردار ءُ میر بلکیں بیت، بلے مئے دلانی سردار ءُ میر بوت نہ کنت۔ چیا کہ نوں کوہنیں دور نہ اِنت، جاور باز بدل بوتگ اَنت۔ شے مرید ءَ ہم پہ کچلیں بچکندگ ہانی ءِ نیمگ ءَ دلگوش کت۔ آئی ءِ کرا زر ہست، سلاہ ہست، سپاہیگ ءُ سراہیگ ہست۔ گوں تو چے ہست؟ ہانی ءَ گوشئے چکاسگ ءِ رنگ ءَ درائینت۔ گوں من منی ہانی ءِ مہر ہست اِنت کہ پہ من چہ دنیا ءِ ہر دولت، سلاہ ءُ پوج ءَ دیماتر اِنت۔ تا وہدے کہ تئی مہر گوں من برجاہ بہ بیت، چہ من دنیا ءِ ہچ طاقت ترا پلت ءُ برت نہ کنت۔ شے مرید ءَ پہ دلیری ءُ وت بیسہی پسہ دات۔ منی مہر دائم ءَ گوں تو برجاہ بیت، من ہزار چاکر تئی پارسنگ ہم نہ کناں، منی شے مرید جان۔ ہانی ءَ ہم پہ مہر ءُ دوستی ءُ جوش ءُ جبزگ گوشت۔ لہتے روچ ءَ پد ہانی ءَ وٹس ایپ ءِ سرا شے مرید حال دات ءُ چرائی ءَ جست ہم کت۔ منی شے مرید جان، چاکر نوں منی سادگ ءُ شریپیں پت ءَ ہم وتی زور ءُ زراں پیش دارگا اِنت ءُ ہمے بیہار ءَ دیگا اِنت کہ اگاں تو ہانی ءِ گواجار ءَ پہ وشی منا نہ دیئے، گڑا من ہانی ءَ پہ زور چست کنائیناں ءُ وتی کناں۔ نوں گڑا من چون بکناں؟ شے مرید ءَ کمے پگر ءُ ہیال کت ءُ پدا پسہ دات، منی ہانل جان، تو ہچ پکر مکن، بس منی سوجانی سرا پہ دلیری ءُ شیواری عمل بکن۔ ءُ ہانی ءَ صدقی دات کہ شر اِنت۔ ءُ یک سہبے ءَ اے نوکیں حال ہر نیمگ ءَ شنگ ءُ تالان بوت کہ شے مرید ءَ دوشی سردار میر چاکر ءِ کار برابر کتگ ءُ ہانی ءِ ہمراہی ءَ بلوچستان ءِ تلاریں کوہاں پناہ گپتگ۔ ہلاس۔ پہ بلوچی وشیں شعر ءُ شاعری یا آزمانک ءُ نبشتہ ءِ گوشدارگ ءُ چارگ ءِ واستا چینل ءَ الم سبسکرائب بکنیں۔